أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Мехкахой, АллахӀа вай шаккхетар беркате долда вай. Тахан са белгалде безам бар, дӀаяхача цхьан шин дарсагахьа оаха белгалбаьбар Илисха-Юртара Хьажий тӀарикъата бовхамаш. تصحيح المفاهيم في بيان أسس وطريقة سيدنا الحاج كنت مبارك. Укхо цу, масала, цхьацца цун бовхамаш малагӀдараш да, цхьацца цунна ца доагӀаш да къамаьл, цу бовхамаш духьалалуш нийсдалча, фу де деза, ахӀлу суннах болчар бовхамаш мишта да, цар фу йоах цу моча хӀама. ТӀаккха са белгалдаккха безам бар, из къамаьл аз деча хана цу юкъе цхьа ши хӀама нийсденнадар, цхьа ши нукта нийсъеннаяр. Цхьаццаболча Ӏаламнаха, я Даллахь, жайнахьа тхона хьабӀаргадайнар, или оаха кхетар кхыча тайпара ма дий. ТӀаккха укхо хьаяхар бӀаргаш дӀакъовлаш дувцаш да укхо, ер цу хӀамах, е бӀаргадайна дац укхунна ер, нийсса бӀастамгахьа хилаций аьнна кхета йиш йолаш ши моттиг йоагӀа. Цхьаъ шоллагӀчул кӀезига белгалъяь яле а, цудухьа ши моттиг белгалъяккха воаллар со цхьаццаболча Ӏаламнаха а, нах цох цхьацца критика яле а, цхьацца харцахьа кхетаделе а. ДӀа ахӀлу бидаӀ болаш ба, ан-набитах, ал-ваххабия, цар-м мах бацар, цар деча къамаьла мах бацар. ХӀана аьлча, дин хьалбаккхе, Даьла духьа хьалъяккхе, къаман цхьоагӀо е, е барт бе, е яхаш деш да къамаьлаш дац цар дар. ШоллагӀа цига дехьа-сехьа интернета чу дӀа мел эттача минбара тӀа хьатӀадувлаш, дӀа дешанза болаш бола цу берий, цар деш критика, цунна-м духьал жоп дала аз тахка. Из а мах болаш моттиг яцар, из санна дувца дукхагӀа, тӀа юкъара латташ болаш бола бусалба нах дӀакхетабе масъалатах. ДукхагӀа ер къамаьл аз ду ахӀлу суннах болаш болча Ӏаламнаха цхьацца, ашаӀирах болаш, тӀарикъатах бохкача Ӏилмаш довзаш болаш, деша багӀача мутаӀаламашта цхьацца момент нийсденначул тӀехьагӀа цу хаттарах тхо йолаш йола отношени малагӀа я ер. Хьалхара жоп да аз цу чу аьлар, Илисха-Юртара Хьажо, Дала къайле цӀенйойла цун, укх жайна чу, Хьуджатул Муридин, Джавабу Саилин ва Хьуджатул Муридин яха жай ма дий цун. Цун равес Ӏаяздаь, таржам даь Ӏабдуссаламо, набахта волаш хана цо хьадаь къамаьлаш, ийс къамаьл чудоагӀаш да. Цхьаькха, Ажвибатул устазил муфиди ли асъилатил муридил мустафиди аьнна дийтта хаттара жоп да цун цхьаькха цо дӀаяздаь. Цу чу белгалдаьдар цо Даьла Элчан даьккха долаш дола лахьт къулбехьа оагӀорахьа даьккха дац, къулбасенгахьа даьккхад. Цудухьа цу хаттарах сох тешаш волча сага, Ӏаламнахага хетта а хетташ, из болх хьабе. ДӀахаьттача шийга Ӏаламнах яхаш тайпара дий. Из-м Хьажо хьааьннад, иштта йоах цо, Даьла Элча укхазахьа веллав. Цудухьа Даьла Элча веллача тайпара воллаха, аз цхьа децаре Далла харжа хьалхаргьяцар цунна, къулбехьенгахьа дӀавалар суннат да, маьл болаш да, деза а да. Ӏаламнахага дӀахаьттача хьайга Ӏалам ца го яхар де, аз яхар де волча никъ ер ба. ТӀаккха вай белгалдаьдар, лахьт шарӀангахьа къулбехье доаккхачох оал, къулбасенгахьа доаккхачох оал, юкъе Ӏочудоаккхачох хорхачох оал уж. Уж кхоккхе Даьла Элчано хьахьийха кхо никъ ба, цу кхаь наькъа, цхьан наькъа гӀертар, пайхамара суннатах гӀертав. Цхьаццаболча Ӏаламнаха цига хам болаш бола цу кхетам, къулбехьенгахьа доаккхачох мара лахьт алац яхаш, уж Ӏаламнах шоаш хьабелгалбаьб, цу тӀа дӀавалале, укхун чу, я таьзет сагӀа даар дувцаш вай белгалдаь жай чу, укхун тӀехьашка из рисалат доал, лахьт фу яхилга да цу чу хьабелгалдаьд аз. Цу чу аз аьннадар, хадда хьадоагӀаш къамаьл дац, жайнахьа лахьт малагӀа оагӀорахьа даьккхад пайхамара, я къулбехьа даьккхад, я къулбасенгахьа даьккхад. ТӀаккха цига чу цхьа хаттар оттал тарлу цхьаццаболча наха, имам ШафиӀийчо Умма чу хьадаь долаш дола къамаьл. Имам ШафиӀийчо Умма чу хьадаь долаш дола къамаьл, цул тӀехьа из къамаьл имам Нававийчо Шархьул Мухьаззаба чу белгалдаьд, шайх Закарийя ал-Ансарийчо Аснал МатӀалиб фи шархьи ар-Равда ат-ТӀалиба чу белгалдаьд, имам Рамалийчо Ан-Нихьаята чу белгалдаьд. ТӀаккха из фу яхилга да, аьнна дац яхилга, хӀана аьлча къулбехьенгахьа даьккхад ма йоахий цар лахьт, яхаш дола маӀан хьакхеташ йолаш моттиг йола. Аз, да, аз лахьт дехьа-сехьа даккхар ювцаш кхо-йиъ записи, цхьа ши шу хьалха аз даьча къамаьла юкъе хьоахадаьдар аз ер. ШафиӀийчо укхун чу даь долаш дола къамаьла чӀоагӀа ихьтимал я, хӀана аьлча, хӀанз захӀире хьалуш долча ихьтимало къулбехьенгахьа даьккхад аьнна хеталуш да, но хадда саца дац из, шоллагӀа йола ихьтималаташ цига йоагӀаш да. Цудухьа къулбехьагӀа даьккхад лахьт, укхазахьа даьккхад лахьт яхаш дувцача метте а хьоахадаьдац цар из. Цар хьоахадаьд из, корта хьалха Ӏочуэцаргва, къулбехьа хьачуэцаргва яхача метте. ШафиӀийчо насс Ӏодешаргда из. Уммачо йоах: «باب الخلاف في إدخال الميت القبر». Ӏаламнаха башха балар, иштта заглавие я имам ШафиӀийчо. Ӏаламнаха башха баьннаб, салафий имамаш ба уж башха баьннараш. Дакъа Ӏочу мичахьа гӀолла эцаргда вай? Къулбехьара хьачуэцаргда вай, когашкахьара корта хьалха Ӏочуэцаргда вай? ШафиӀийчо: «وسل الميت سلا من قبل رأسه», корта хьалха Ӏочуэцар дезагӀа да, из да пайхамара суннат, йоах. «وقال بعض الناس», цхьаболчар аьннад йоах, цхьаболчар ШафиӀийчо Уммача оалаш хинна Абу Хьанифа хул дукхагӀа. Абу Хьанифата аьннад йоах укхо: «يدخل معترضا من قبل القبلة», къулбехьара хьачухуларгва, къулбехьара хьачухуларгва. ТӀаккха «الآثار للشيباني» яхаш, Мухьаммад Хьасан Шийбанийчун «الآثار» яха жай да, ва цу жайна чу хьадоаладаьд цо, Абу Хьанифата аьлар: «عن حماد», Хьаммада аьлар: «قال: سألت إبراهيم», ИбрахӀимага хаьттар ше: «من أين يدخل الميت في القبر؟» МалагӀча оагӀорахьа хьачувала веза саг, аьнна. «قال: مما يلي القبلة», къулбехьа оагӀорахьара хьачувала веза, аьлар цо. Къулбехьа оагӀорахьа хьачувала веза, хӀана аьлча, ахӀлул-Мадинатера иштта бохкар. АхӀлул-Мадина, тхьовра пайхамара эггара дукхагӀа асхьабий Ӏамал саца йолаш йола моттиг я. ТӀаккха Абу Хьанифата къовл да из, Абу Хьанифата мазхӀаб да из. Хьадоаладу ер ШафиӀийчо: «وروى حماد عن إبراهيم أن النبي صلى الله عليه وسلم أدخل من قبل القبلة معترضا». Иштта къулбехьенгара хьачувеллав пайхамар, аьнна хьоахадаьд цо. ТӀаккха ер хьадис цхьа да юкъе воацаш, иштта даӀиф хьадис я оагӀув оал. Но ШафиӀийчо йоах: «أخبرني الثقات من أصحابنا». Но бакъда сона хьийха болаш бола моллаш, е соца дешаш багӀа новкъостий, тешаме а болаш бола, цар сога аьннад: «أن قبر النبي صلى الله عليه وآله وسلم على يمين الداخل من البيت لاصق بالجدار». А пайхамара даьккха каш, хьо, пайхамара хинна комната я-кх из, ровзат, дӀачу ма ваьллинге, сразу аьтта оагӀорахьа, къулбехьа йолча оагӀорахьа болаш бола пен, цу пена юххе гӀолла Ӏочудаьккха да. «والجدار الذي اللحد لجنبه، للحد لجنبه», ши риваят доагӀа. «اللحد بجنبه» яхар-м укхаза «МаӀрифату-с-Сунан» яхача чу, Байхьакъийчо из соцадаьд, къиблатул-байт я. Вот из лахьд Ӏочудаьккхар нийсса къулбехьа оагӀорахьа пен болаш. «وأن لحده تحت الجدار», цу пена кӀал лахьд дола долаш. «فكيف يدخل معترضا», мишта аьтто хул тӀаккха хьачувала укхазахьа? «واللحد لاصق بالجدار لا يقف عليه شيء», лакхе саг Ӏооттаду моттиг мичай из лахьда. «ولا يمكن إلا أن يسل سلا أو يدخل من خلاف القبلة», корта хьалха Ӏочуийца хила веза, е укхазахьара дӀачувелла хила веза. Кхы а: «وأمور الموتى وإدخالهم من الأمور المشهورة عندنا لكثرة الموت وحضور الأئمة وأهل الثقة، وهو من الأمور العامة التي يستغنى فيها عن الحديث، ويكون الحديث فيها كالتكليف بعموم معرفة الناس له», аьнна, имам ШафиӀийчо Уммача хьадиса долаш дола къамаьл ер да. Цо йоах: «Сога аьннадар, йоах, со тешаш болча наха, а хьадис муттасил долаш, пайхамара хьатӀакхача дай хӀама чу бийцаб цо. Цудухьа ер хьадис мункъатӀиӀ оал цох. ХӀана аьлча ер хиннад иштта, хиннадац иштта аьнна хьадоагӀаш ши къамаьл ма дий цигача». Цо йоах: из лахьд Ӏочудаьккха каш, пена юххе гӀолла Ӏочудаьккхадар, пена юххе гӀолла Ӏочудаьккхадар, цу пена дӀатӀаэттача цу чу хьачувала моттиг ма яцар. Хьачулуш хинначул тӀехьагӀа цига гӀолла хьачувелла хила везаш ма вий из. Лахьд цу кӀал доал. Лахьд цу кӀал доал аьлча, къулбехьа йолча оагӀорахьа болча пена кӀал доал яхаш я-кх, 70–80%. Захьирал хьадис оал шоана вай цох, насс алац цох. Укхазахьа доал яхача ихьтимал дале а йиш йолаш да. А ер къамаьл хадда аьннача шийга мара ма чох цо, а вокхунга ма аьннадий, шоллагӀа дар иштта. Шаккхе из моттиг хьайоагӀаш ма йий. Из къамаьл да Нававийчо Ровзата чу доаладаьр, из фийяр Шархьул-Мухьаззаба чу доаладаьр, из къамаьл да Нихьаята чу укхун чу доаладаьр, массане а. Цар ер къамаьл доаладаьд цар, хӀанз Рамалечун дар а хьадоаладу аз. Ер къамаьл да цар хьадувцаш дар массане а. Рамалечо йоах: «ويسل الميت من قبل رأسه سلا», корта хьалха Ӏочуэцаргва. Салхьант: «فلما صح أنه فعل به صلى الله عليه وسلم». Пайхамар корта хьалха Ӏочуийцав яхар сахьихь доландаь. Тхьовра ШафиӀийчо аьннадар дац хьона из дувцар? Сахьихь долаш цхьаккха хьадис хьадоагӀа корта хьалха Ӏочуийцав аьнна. Яр-м из корта хьалха хьачу ца ийцача кхы вариант ма яцар, хӀана аьлча иштта доал ма йоахарий цунна каш, мара-кх ма йоах ШафиӀийчо, иштта доал ма йоахарий цунна каш. Сога къамаьл хьадийцачар, иштта тешаме нах а бар. Ну, цига лаьттараш бац уж, цунга хьадийцараш. МункъатӀиӀ оал вай цох, мункъатӀиӀ хьадис даӀиф хул. «وما قيل من أنه أدخل من قبل القبلة», къулбехьа хьачулав яхаш ма доагӀий цхьа къамаьл, «ضعفه البيهقي وغيره وإن حسنه الترمذي». Тирмизийчо из къамаьл цӀена да аьнна дале а, Байхьакъийчо даӀиф даьд из, йоах укхо. مع أن ذلك لا يمكن, аьттув бацар из хьачудала, لأن شق قبره لاصق بالجدار. Из Ӏочудаьккха каш, شق قبره яхар да из, Ӏочудаьккха каш яхар да. Пена йиххе гӀолла Ӏочудаьккха дар, пена йиххе гӀолла. لاصق بالجدار, пена йиххе гӀолла, саг дӀатӀаэттача мара-кх хьачувала аьттув ма яцар, хьачувала вариант яцар цу метташка. ولحده تحت الجدار, лахьд цу кӀал ма доаллий, فلا محل هناك يوضع فيه, из хьачувала моттиг ма яц. ХӀанз иштта къамаьл قال في المجموع, Нававийчо аьннад хьона, عن الشافعي, ШафиӀийчо йоахар аьнна. ХӀанз иштта да йоахар цар, аьнна, иштта хьадийцад ер МаӀрифату Сунан чу а Байхьакъийчо. ТӀаккха укхунах хьакхеташ хул-кх вай, къулбехьа ма веллавий Даьла Элча яхаш. Лахьд дехьа-сехьа доаккхаш метте дийцад из. Хинна хила тарлу из, вож хинна хила тарлу. Къулбехьа хьачувалав яхар бакъ хинна хуле, тӀаккха моттиг ма хулий дӀатӀаэтта, тӀаккха пена йиххе Даьла ламача хул. Пайхамар дӀаволлаш ваьллар Ӏали ибн Аби ТӀалиб ма вий, Ӏали ибн Аби ТӀалиба мазхӀаб цигахьара хьачувалар дезагӀа да яхаш ма дий. ТӀаккха. ТӀаккха ер къамаьл хьадоаладаьд чаккхе а, Мусаннаф Ӏабдурраззакъ яхаш долаш да мусаннаф да. باب من حيث يدخل الميت القبر. МалагӀа оагӀорахьа дакъа хьачутулларгда вай каш, аьнна, шаккхе версеш Ӏайийцай укхо. Укх метташка йоах укхо. Суфьяну Саврийчо хьадийца къамаьл да йоах, حدثت عن إبراهيم, ма дийцар шийна, ИбрахӀима йоах, أن النبي صلى الله عليه وسلم أدخل القبر من قبل القبلة, къулбехьа гӀолла хьачу. Къулбехьера гӀолла хьачу. ТӀаккха хьо хьажача-м, делахь а, сел чӀоагӀа даӀиф доацаш, вож а сел чӀоагӀа, ер юха даккхал сахьихь доацаш, иштта оагӀонаш я. ШафиӀийчар-м, ШафиӀийчун къовл сахьихь хӀана ду, хӀана аьлча имам ШафиӀийчо أخبرني الثقة аьнначул тӀехьа из къамаьл сахьихь хул йоах ШафиӀийчар, а вокхар къоабалдаьдац сахьихь хул яхар. ХӀана аьлча, الإخبار عن ثقة لا يلزم منه التوثيق яхаш латташ правило я Ӏаламнаха йоах. Ер Мусаннафу Ибн Аби Шайбахь да, من أدخل الميت من قبل القبلة, къулбехьера дакъа хьачудиллар суннат хилар аьнна заглавие доаладаьд укхо. Укх метташка хьайоах укхо. حدثنا أبو خالد عن الحجاج عن حماد عن إبراهيم قال: لحد النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара лахьд даьккхадар. وأخذ من قبل القبلة, къулбехьера хьачуийцавар. ورفع قبره حتى يعرف, каш довза долаш хьалъайденна дар. Яъни цхьа а, шиъ а, кхоъ а, диъ а, цу цӀерагӀа доагӀаш дола къамаьлаш а укхо а хьадийцад. ТӀаккха Сунану Ибну Маджахьа чу хьоахадаьд ер къамаьл, Сунану Ибну Маджахьа чу хьоахадаьд ер: باب ما جاء في إدخال الميت القبر яхаш долча, каш мичахьа гӀолла хьачувулларгва яхача метташка, иснад долча хьадис хьадоаладаьд цо: حدثنا هارون بن إسحاق، حدثنا المحاربي عن عمرو بن قيس عن عطية عن أبي سعيد. Ӏатийя кӀезига даӀиф ва, цхьаболчар вац аьннад. ТӀаккха даӀиф хуле хьадис муттасил долаш. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ من قبل القبلة واستقبل استقبالا واستل استلالا. Къулбехьа оагӀорахьара хьачуийцар каш пайхамара. Ана Ибну Маджахьа дийца долаш да, къамаьлашта юкъера къамаьл да. ТӀаккха ер къамаьл дӀа Азхьаре, Дарул-Ифтае дӀа а денна, малагӀа оагӀорахьа хьачуэцаргва яхача метташка укхар хьадоаладаь долаш да къамаьл да, фактически кертера дар, жоп мишта да, итог фуй фактически Ӏаламнаьха, мазхӀабашкара хьаараваьлча, каждый мазхӀабе ший жоп да. Юкъера вай хьалаьцачул тӀехьагӀа мазхӀабашкара хьаараваьлча итог фуй? Делахь хаьтта саца хьадена къамаьл-м дац цига малагӀа оагӀорахьара хьачуийца ва аьнна, атта йолча оагӀорахьа хьачуэцар дезагӀа да, корта хьалха ийца, къулбехьа ийца. Из хьайоах Ибн Хьазм ЗахӀири яхачо. ويقول ابن حزم: ويدخل الميت القبر كيف أمكن، إما من القبلة, е къулбехьа оагӀорахьа, وإما من دبر القبلة, е кхычахьара, وإما من قبل الرأس, е корта хьалхара, وإما من قبل الرجل, е когашкахьара. ХӀана? إذ لا نص في شيء من ذلك, хаьтта хьадена къамаьл доацандаь, малагӀа оагӀорахьара Ӏочуэца аьннад, малагӀа оагӀорахьара Ӏочуийцав. Хаьтта хьадена къамаьл доацандаь. Насс яхари, захӀир яхари, احتمال ظاهر، احتمال مؤول яхари, قوة الكلام яхари, مقتضى الكلام яхари, قضية الكلام яхари, разный хӀамаш долаш ма хой вайна. Насс долчох мара кхы ма ца оал вай хадда хьадена къамаьл да. Хьажо даь долаш дола къамаьл укх жайна чу мазхӀаба такълид даь къамаьл дац вай, цу хана белгалдаьккхар аз. Делахь кашф наькъа тӀа шийна бӀаргадайна долаш дола хӀама дийцад цо. Вай из хьужжат да яхац, Хьажо ше а йоахац, из доказательство я, укхунна духьалваьннар пайхамара суннатаца духьалваьннав шоана, цо ма йоахац. Делахь айса яхар деш вола саг иштта дӀаволлалехь, аз пайхамара хержа никъ ба из, Дала бӀаргадайнад сона цу хӀаманца, йоах цо. Вай ахӀлу сунна болчар, алхьамдулиллахӀ, караматаш сеций вай, соцсеташка мах ма чап. Соцсеташка мах бац, Ӏа еш йола рат Илисхан-Юртара Хьажа еш ва хьона, сона еш вац хьона из рат. Из ха а ховш де деза Ӏа, Ӏа деш дола къамаьл. Цудухьа вай яхар фуд, Делахь Хьажий къамаьл, ала йиш я ер, Даьла велеза, вай ма аьннадарий, хӀа, Илисхан-Юртара Хьажий цӀерагӀа вайна цхьа бух хьабеначул тӀехьагӀа хаьдда ижмаӀаи, хаьдда аятаи, хаьдда хьадиси насса духьал эттача, захӀир долча маӀана духьал этта а доацаш, насса духьал эттача къамаьл таъвил де деза, или юхадаккха деза, Ӏоттадда деза. ТӀаккха цу чу додий вай къамаьл аьлча, додуц яхаш дола къамаьл дар оаха дар. Из объяснить де гӀерташ воаллаш ва со укх массайтта шера. Из да со объяснить де гӀерташ вар. ХӀана аьлча хаьдда насс дац ШафиӀийчо укхунча хьадувцаш дар, сога хьадийцачар иштта веллав йоахар, тӀаккха Абу Хьанифато, ер Ӏавалехь даккхалха волаш вола Абу Хьанифато хьадувцар цхьаькха къамаьл ма дарий, иштта хьачувеллав йоахар. Иштта хьачувелла хулаш хилча-м шаккхе версия йолаш ма ярий, цудухьа Делахь дукхагӀа йола проценташ-м къулбехьенгахьа даьккхад, лахьт яхаш санна да, укх къамаьло хьадувцаш дола къамаьл аьннадар вай хьалха, интернеташ да а да из хьалахача, цкъа аз къамаьл деш хана, хӀанз а йоах аз иштта, я из проценташ дукхагӀа. Ну, хаьдда дац, хаьдда дац. Цудухьа шке из хӀама къоастаеш дола хаттар дац яхаш дола вопрос дар из. Из-м цу юкъе дӀа кхо хӀама Ӏаламнахага ца а хоатташ, из кхо хӀама са жопа тӀа а тайжа Ӏамал хьае, ше дӀахаьттачо Ӏалам саго хьайга яххача тайпара хьаде аьнна устаза къамаьл доацаш дола къамаьл мара дацар из, къамаьл харцахьа къамаьл доацилга дийца долаш дола къамаьл дар из. Цудухьа из белгалде воаллар со цкъа. Хьажал, цунна оаха яхаш йолча оагӀув ер яхилга да шоана. والله تعالى أعلم. ШоллагӀа долаш дола хаттар да аз цу чу аьлар: чехка зикар де йоах диъ мазхӀабо. ТӀаккха диъ мазхӀабо чехка зикар де йоахе, хӀанзалца хьадоагӀаш дола къовсамаш мичахьара даьхка да ераш? Фуд оаш дувцар, вӀалла? Шоаш дагадеххар дӀа ма оалий оаш-м, диъ мазхӀабо йоах аьле, аьнна къамаьл дергма дий цхьа дийшача саго? Аз тхьовра ма аьннадий, аз деш дола къамаьл да, ахӀлу бидаӀ болаш бола ваххабисташи, цу дешанза болча нахи, цар кхетаде долчоа яхача, шоаш мунсиф волаш, дешах кхеташ волаш вола Ӏалам саг ма вий хьо, хьога яхац. Со вац из диъ мазхӀабо йоах яхар. Уж диъ мазхӀабо йоах аьнна ала йиш йолаш болаш бола боккхий Ӏаламнах ба-кх. Хьалоаца кхой, نجوم المهتدين في دلائل الاجتماع للذكر على طريقة المشايخ المتأخرين برفع الأرجل من الأرض والاهتزاز شوقا لرب العالمين. Жай да йоах укхо. Далеи пайхамарои Ӏобиллача нийсача наькъа тӀа хьатӀа а ваьнна, хьава безам болаш волаш вола саг дий, цунна иштта къаьга латташ долаш дола саткъерчий дий, из санна никъ хьахьокхаш латташ долаш дола фонарик я ер йоах укхо. МалагӀа болх, тӀехьа Ӏобаьхка болаш бола цу шайхаша, диъ мазхӀабах болаш бола шайхаша, цар мурдаша лелабаь болаш бола болх меттара хилара, болх малагӀа бар, дера даггара терса а терсаш дий хьона, лаьттах Ӏобетташ кугаш болаш деш дола чехка зикар дий, АллахӀ раьза ве, меттара хилар хьахайтара. Яздаьр малув? الحافظ، الفقيه، الأصولي، المربي، جبل السنة، أبو المكارم عبد الكبير الكتاني الحسيني. Малик мазхӀабах волаш, воккха факъихӀ волаш, воккха ал-усули волаш, воккха ал-мухьаддис волаш, боккхача Ӏарифинех Даьла вели волаш, АшрафӀех Элчан тӀехьенах волаш. Латташ волаш ва, волаш ва-кх, дунен волаш ва-кх Абу Макарим Киттани, 1333 году веннав, 130 шу хьалха дӀакхалхав. Укхо йоах из. Со укхунах тешам деш, хьахьокх укхо материал кхы а. ТӀаккха Дала сайх дегабуам баь юхаваргвар со, масала, укхо ца яхаре, масала, укхо ца яхаре. 32 саги, Ӏалам саги жоп хьадоаладаьд укхо, укхунча диъ мазхӀабах чехка зикар де яхаш. Вай ШафиӀий мазхӀабагахь الفتاوى الخليلية, Мухьаммадул Халили яхаш чӀоагӀа воккха имам ва-кх, ши-кхо бӀаь чӀоагӀа двухтомник яр сога из, аз шайх Албаков ИбрахӀима далар аз, аз цунга да из. ХӀанз сога цӀагӀа даларе, аз хьаийца цу тӀара хьабелгалдергдар аз. Имам ШафиӀий мазхӀабах боккха болаш бола 15 имамо чехка зикар дар суннат да аьнна далилаш хьакхоллаш даь къамаьл дий, ШафиӀий мазхӀабе итог кхы а йолча цу тӀа хьайоагӀаш меттигаш. Ин ша Аллахь, хьайистад аз цун куц. ТӀаккха укх метташка укхо хьабелгалду, из чехка зикар дар диъ мазхӀабах болча Ӏаламнаха аьнна долга, из цар аьнна йолаш йола меттиг, уж тӀатайжа йолаш йола меттиг, мишта, мичахьара доагӀаш да. Цун осло фуд, укх метташка йоах, хатима, кӀезига, цхьа 10 минот гаьна вале, укхо даь долаш дола къамаьл да. ХӀана, жихе мел да цар жайнашка хьадоагӀачун итог ер йоландаь. Цкъа укхо фу йоах хьажа, тӀаккха цига гӀолла къоастадергда вай, аз даь долаш дола из жоп бокъонцара бакъда диъ мазхӀабо йоах яхар, или бакъдац из диъ мазхӀабо йоах яхар. Аз ма аьларий, диъ мазхӀабах мел болча Ӏаламнаха этта йолаш йола ихтилаф, ихтилафу танаввуӀ я, фактически, дӀачар беш бола болх харцахьа ба, укх тайпара дой харцахьа да яхаш да из. Да, Ӏарифинашта-м эттай, шаккхе еча мара де йиш яц яхар. Шовкъ хьаяккхара духьа, Даьла духьа меги, мегаций шоллагӀа хаттар да, ер-м фукъахӀаий вопрос ма дац, фактически, из-м дӀа мурдий вопрос, тикхир вопрос ма дий, практика мишта хьогги вай яхаш да. Укхо йоах, хатима, чаккхе ергья аз хӀанз айса Ӏадийцача жайна, йоах. Ер жай доступно да, укхунна тӀатӀахьежача ховргда Ӏалам сага. تشتمل على مهمتين, ши мухӀиммат, чӀоагӀа важный ши момент белгалъяккха еза, йоах укхо. Хьалхара момент, قد تقرر, хатта сацам баь, йоах укхо, عند أهل الأصول. Ал-усулий яхаш волаш вола имам ва, усул фикъхӀ дийша, усулах кхеташ волаш ва хьо, хьона хӀаьта-вета геттара чӀоагӀа ха деза из. Кхетий? أن الشريعة, шариӀат да, пайхамара шариӀат да, هي أفعاله صلى الله عليه وسلم, пайхамара ше хьа мел баь болх а ба, وعلى آله, وأقواله, цун багах дӀа мел даь къамаьл да, وتقريراته, кхычар деш бӀарга а дайна цунна хьа а хеза мел долаш дола хӀама да. Укхо хьадаьр ма дий хул такърир. Такърир эггара кӀезигагӀа хьабеш бола болх усулашкахьа الإباحة да, цу ший фиӀло-м эггара кӀезигагӀа хьадеш дар фактически ан-надб да. ТӀаккха йоах укхо: ولا ريب أن الرقص آخر حظه من الصلاة. Эггара кӀезигагӀа аьлча, такърира чу сацавеш ва-кх. Такърир фиӀл ма дий, пайхамара даьд яхаш йолаш ма хулий хьона тӀаккха фактически. ХӀана да из иштта да, فإنه تقدم أنه صلى الله عليه وسلم أمره, де аьннадар цо из. بل وأمر به حيث أغرى من فعله من الحبشة بقوله: دونكم بني أرفدة. Дукха ха хьаоттадаь, мичахьа аьннад из пайхамара? Аьннад, ал-Ахьбашаша деш хинна долаш дола, хьабашиташ, цар деш хинна долаш дола, цу Хьабашатера хьабаьхкача элчан асхьабаша баь болаш бола зикрах игӀраъ даьдар цо, игӀраъ амар да, دونكم. دونكم яхар амр ма дий. Варий из болх дӀахо дӀахьулаш, хьабелаш из болх яхаш дола маӀан даьлар цун. Хьафизо йоах Фатхьул-Баре чу, хьафиз ибн Хьаджар Ӏаскъалане, دون яхаш дола дош да, من أسماء الأفعال да. Алапаш исмий да, текст, маӀан фиӀлий да. تدل على الأمر بالشيء المشار إليه, цу ишарат даь, ер хӀама хьаделаш яха маӀан хьадоал. وكذا لو ادعى مدع أن الفعل النبي يدل على ذلك لما بعد. Пайхамара ше хьадаьд ер-м цхьанне оале, нийса хул хьона, йоах укхо. فإن قلت: كيف يدعى أنه صلى الله عليه وعلى آله وسلم فعل الرقص؟ Мишта оал Ӏа пайхамара из ракъс даьд? Яъни хьона хаттар отте, قلت, аз яхар хьога, йоах укхо. Аз мишта оал хой хьона, йоах укхо. إنه قد تقرر عند أهل الأصول أن كفه صلى الله عليه وآله وسلم عن الإنكار يعد فعلا له صلى الله عليه وسلم. Цхьаннахьа хӀама деча метташка царга хӀама ца оалаш, пайхамар дӀавахарах, пайхамара даьд яхаш дола маӀан хьадоалаш да, пайхамара даьд аьнна ала йиш хул са цу маӀан тӀа. Джалалуддин Махьаллечо аьннадар хьона, йоах укхо, хьафиз Джалалуддин ал-Махьаллий аш-ШафиӀий, ал-мухьаккъикъ фи мазхӀаб аш-ШафиӀий, оал-кх вай цох, عند قول السبكي في تعريف السنة, Такъийддин, Таджуддин Субукичо ДжамӀул-ДжавамиӀ чу усул белгалдеш, وأفعاله аьннача метте, пайхамара хьадаь долаш дола белхаш, цо ше хьадаь хӀамаш суннат да хьона аьннача метте, йоах цо, منها تقريره. Кхычар деш бӀаргадайча хӀама ца оалаш, пайхамар дӀа мел ваха хӀама пайхамара даьд яхилга да хьона, хӀана да из? لأنه كف عن الإنكار, инкарло ца еш юхаваьннав из, والكف فعل. А укхо хьадаьр мара хул из, وسلمه المحشون. Цул тӀехьагӀа ДжамӀул-ДжавамиӀий шархьа Махьаллечун хьашият тохаш дӀа мел ваха волча мухьашши вий, цо подтвердить даьд хьона из. Даьд пайхамара ала йиш хул вай, йоах укхо. Имам Бирмавичо, имам Баджуричун шайх вола, ШафиӀий мазхӀабах боккха болча имамашта юкъера ва-кх вай. Имам Баджури шайхул Азхьар ва. Азхьаре деша мел ваьгӀачоа чӀоагӀа лерхӀаме да имам Баджуричун дош. ومن الفعل تقريره مكلفا. Мукаллаф волча сага цо даь долаш дола такърир да, пайхамаро даьд яхилга да хьона. Имам Сактаничо аьннадар хьона, йоах: ويندرج في الفعل تقريره عليه الصلاة والسلام وسكوته إذ لا يقر على باطل. Харцахьа даларе Ӏе бокъо яцар цун. ТӀаккха йоах укхо: وحيث نص هؤلاء الفحول. ХӀанз аз Ӏобийцараш малаш ба хой хьона, йоах, уж боккхий имамаш болга ма хой хьона. ШафиӀий мазхӀаб, Малик мазхӀаб, ер ше малики ва, ШафиӀий бараш хьабийцар укхо. أن كفه صلى الله عليه وسلم عن الإنكار فعل منه صلى الله عليه وسلم. Пайхамаро хьадаьд яхилга хиларий вай из? Хилар. ТӀаккха, لذلك الشيء, тӀаккха, حسن وثبت المدعى. Значит, из хӀама дика хӀама да, аз яхар пайхамаро зикар даьд яхар сацар вай тӀаккха, цу хьадисаца, йоах. وبالجملة, лоацца аьлча, цу метташка ши хӀама нийсденнад, йоах укхо: فهما فعلان, шиъ фиӀл да, шиъ болх ба цига баьр, أحدهما صدر من غيره صلى الله عليه وسلم Пайхамаро баь болх бац, асхьабаша баь болх ба. وهو لعب الحبشة ورقصهم، وهذا لم يصدر منه عليه السلام. Хьажал, лаӀаб ма аьннадий цига, лаӀаб ловзар ма дий, ракъс ма аьннадий цига, ракъс концерт ма дий, ма яхалаш. Ялукъ доагӀа деш, хьажал, Ӏарбий мотт бус беза вай, эггара хьалха дӀа терминаш йоацаш. Ӏарбий метталгахь لعب، رقص، اهتز، تواجد، تحرك яхачун маӀан маьженаш хьеяри, кхувсавари, тувсавалари да. ДӀахо вайна дезар-м из, фу дар цар цига яь движени. Е Даьла хьоахавар дар-кх. Пайхамаро бӀарахьежа лаьттав, делаш аьнна амар даьд, пайхамар хьавара гӀадбаха бохкаш бар, пайхамар хеставеш назмаш юкъе йишаш бохкаш бар. Цо диъ хӀама хьагойтар из Даьла хьоахавар долга. والثاني فعل صدر منه صلى الله عليه وسلم. ШоллагӀдар пайхамарагара хьабаьнна болх ба. وهو سكوته على ذلك الفعل وتقريره له وكف نفسه الكريمة عن النهي عنه وعن إنكاره. Из беш бохкаш бола балха инкарло ца еш бӀарахьежа лаьттав из. ТӀаккха цхьа болх шоллагӀчох хоттабенна а ба. ТӀаккха кхыметтел фактически пайхамара Ӏадате долаш дола балхаш тӀехьа хийла къурбат хӀана дац яхаш ма дий хьа ахӀлул хьакъ болчаргара-м. Цудухьа йоах укхо, قال المحقق أبو زرعة, аьннадар хьона йоах укхо. مذهب الشافعي, имам ШафиӀийчун мазхӀаб да, أن الفعل المجرد منه صلى الله عليه وآله وسلم يدل على الندب. Даьла элчано хьа мел даь хӀама, эггара хьалха Ӏад хьожа дола хӀама суннат аьнна да. قال جمع من أصحابه يدل على الوجوب, парз аьнна да аьнна нах а ба хьона ШафиӀий мазхӀабах, аьннадар хьона цо, йоах укхо. Дуккха цу оагӀорахьа мисалаш хьахул укхо. ТӀаккха Маликийт мазхӀабах аьнначар хул укхо, кхычар аьнначар хул укхо. ТӀаккха йоах укхо: وتقدمت نصوص, хьажал, пайхамаро ер даьд, значит, пайхамара асхьабаша даьд, хьежаш лаьттар Даьла элча ва, хьадеш баьхкараш элчан асхьабаш ба, маьждиге чу бий а ба. ТӀаккха диъ мазхӀаб фу йоах цох тӀаккха? Диъ мазхӀаба усулашка хьажачул тӀехьагӀа надба Ӏа тӀехьар кхуйс, дехьар. وتقدمت نصوص على أن جماعة من المالكية والحنفية. Малики мазхӀабах болча боккхача Ӏаламнаха, Хьанафи мазхӀабах болча боккхача Ӏаламнаха аьннад: يجوز الرقص وأفتوا به. Зикар де мег, чехка зикар оал вай цох, ракъс мег, таважуд мег аьннад цар, мег яхаш дола жопаш дӀа а тиллад цар. Царна юкъера صاحب المعيار ва хьона йоах цо. وشيخ الشيوخ أبو سعيد ابن لب ва хьона, وإمام البلقيني ва хьона, وإمام السلمي ва хьона, إمام النيسابوري ва хьона, جلال الدين السيوطي ва хьона, عارف الفاسي ва хьона, الفقيه سيدي ابن خجو ва хьона, إمام الغزالي ва хьона, وشارحه آخر الحفاظ بالديار المصرية ва хьона, والغوث أبو مدين ва хьона, والإمام السنوسي ва хьона, صاحب العقيدة. Хьажал, имам Сануси, صاحب العقيدة, مقدمات السنوسي, سلسلة السنوسي, имам Малика волаш, 895 году дӀакхелха. نصرة الفقير في الرد على أبي الحسن الصغير аьнна, около 20–30 страниц йолаш, махтут долаш укхун жай да, цу чу йоах укхо: وقد تواتر. Укхун чу хьадоаладу из укхо даь долаш дола къамаьл: وقد تواتر نقلا. Ер الفتوحات الإلهية في شرح المباحث الأصلية, имам Малика мазхӀабах 224 шера дӀакхелха волаш вола имам ва. Укхо из ракъс кхаь даькъе хилар, хаьдда хьа а дувц, кхаь даькъе хилар, укхун чу хьа а йоах укхо хьалха. Укх имамо тхьовра аз дийца долаш дола نصرة الفقير яхача жайна чу аьннадар йоах укхо: وقد تواتر النقل عن الصوفية. Суфияташкара къадиман ва хьадисан, шаркъан ва гӀарбан, тхьовра хьалха а, хӀанз тӀехьа а, тхьовра хьалха яхар 800 лет назад, 800-й год ма дий ер хиннар, девятый веке хиннав ер, цул хьалха ма йоах укхо, хӀанз тӀехьа а, малхбалехь, малхбузехь укх Даьла лаьтта. أنهم كانوا يجتمعون لذكر الله ويقومون ويرقصون. Даьла хьехаве вӀашагӀкхийтте, хьагӀайтте, кхувсалуш, удаш цар зикараш ду. ولم يبلغنا عن أحد من العلماء المعتبرين, дера, цунна жоп лоархӀаш волаш вола фукъахӀаашта юкъера, усулийнаша юкъера, мухьаддисашта юкъера, цар леладеш дола хӀама харцахьа да аьнна цхьа саг сона вайна вац, йоах укхо. ТӀаккха мишта хул хьа из харцахьа? تواتر النقل, йоах цо. ТӀаккха укхо ше йоах, имам Ибн Ӏаджиба тӀа йоах: وقد رأيت بفاس بزاوية الصقلين яхача метташка, Фас, дӀа цу МагӀрибе цхьа шахьар я-кх из, даим цхьа мовлате нах вӀашагӀбетталуш хиннаб цига. جماعة يذكرون ويرقصون من صلاة العصر يوم الجمعة إلى المغرب. ПӀаьраска дийнахьа рузба ламаз даь баьлча, малхбуза ламаз даь баьннача хана маьркӀажа ламаза ха халла чехка зикар лаьттар цига, йоах. Мишта? مع توفر العلماء. Диъ мазхӀаба боккхий Ӏаламнах латташ болаш. فلم ينكر أحد عليهم. Цхьанне саго инкарло яьнзар, цхьанне саго инкарло яьнзар аьнна, дукха къамаьлаш укхо хьадийцад. Хьажал, ер Азхарера доктор ва, تمحيص الفكر في مشروعية الحركة في الذكر аьнна, цхьа 500 далил доаладаьд укхо. Да, цхьадараш хьона далилаш хете, цхьадараш ца хуле, цхьадараш косвенно дале, но керттера дар фуд, диъ мазхӀаба 36 Ӏаламсага жоп хьадоаладаьд укхо, диъ мазхӀаба суннат да зикар дар яхаш. ШафиӀий мазхӀаба жоп из хадда зикар хилар сацам ма дий. Хьажал, раьза вале а, раьза веце а, укхунча аз хьакхийла долаш дола нусусашка хьажача, кхоачам ма бий. ШоллагӀа деррига дӀадаьнначул тӀехьагӀа ер Азхаро хьаденна долаш дола Фатава аль-Исламия аьнна Азхара фатаваш ма дий, духтуш один мастка ду, укхунча где-то 30 страниц йола йоккха бахьси, диъ мазхӀаба керттера жоп акхар укхунча хьанакъал ма даьдий, чехка зикар дар суннат да аьнна. ТӀаккха, цецвувлавеш хӀама дац цига, аьлар аз, деша вагӀаш тӀалибул Ӏилма, Ӏаламсага меттел, я мишта оал из диъ мазхӀабо йоах аьле, хилаф танаввуӀ я-кх. Да, цхьаболчарна эттай, раьза вац со яхаш долаш да вопрос. А сага бехк мичаб, вай дувцаш дар ма дий, цу диъ мазхӀабах цхьаболаш бола Ӏаламнах раьза боацаш хиннабий, да, суфешта юкъе цхьабараш раьза боацаш хиннабий мича йоах вайна? Уж-м хинна ма хиннабий массайолча заман чу. Вайна ма яхий, диъ мазхӀаба керттера жоп фуд? Даьвезар, диъ мазхӀаба керттера жоп, моттийта доацаш, рийна доацаш, кхалнах маӀа нах вӀашагӀкхийтта доацаш, музыкальный инструментах Далла хьакхалла хӀама юкъе йоацаш, просто Даьла хьоахаве Ӏохайша, вӀаший дукха безаш болаш, لا إله إلا الله яха, الحمد لله яха, хьагӀайтта, уду-удаш, кхувсалуш, терса терсаш Даьла хьоахавар суннат да. Хьо, валлахӀи аль-карим, диъ мазхӀаба жоп из-м да. ШаӀранечун имам ижмаӀ да цу чу ма йоахий. Диъ мазхӀаба жоп мича йоах, цо-м уммата барт тайнаб ма йоахий. Цо фу де яха, инкарло ца нагахь а ШаӀранечун дӀавахе къематдийнахьа. ТӀаккха хьакхувл укхо диъ мазхӀабах, Ӏодагарбаь валац, ер сов дукха укхо хьакхувлача имамаш. ТӀаккха йоах укхо: زيادة على الإجماع الذي نقله الشعراني وغيره عن الجميع. ШаӀрани боацаш кхычар-м кхы а шортта накъл даь хьадена латташ ма, цу метташка, ижмаӀ да хьона кхы а, йоах укхо. ТӀаккха далилаш хьакхувл укхо: ونقتصر على ما ذكرناه من الأدلة القرآنية والأحاديث النبوية ونصوص كبار الأئمة. Кхоачам ба вайна, йоах укхо, хӀанз вай хьадийца Къуръан аяташ а, пайхамара хьадисаш а, диъ мазхӀаба боккхача Ӏаламнаьха нусусаш а. Цхьаькха цхьа хатима тӀа кхы вай. Цул тӀехьагӀа укхо ер болх баьчул тӀехьагӀа, гӀо ший дас баь болаш бола болх меттара хилар, аль-Хьафиз Ӏабдул-Хьайй аль-Киттани, Малики мазхӀабах болаш, боккха болча имамашта юкъера имам ва, укхо из подтверждени яьй. ТӀаккха цхьаькха цхьа жай белгалдаккха безам ба са. Хьажал, хӀанз аз Ӏовийцар имам Малики мазхӀабах ма валий, имам ШафиӀий мазхӀаба нусусаш массанена довзаш ма дий. Кхоачам ба Ӏиззуддин Ӏабдуссаламас хьадаь жай цун ма дий. Ӏиззуддин Ӏабдуссаламас хьадаь жай цун ма дий. Имам ГӀазалечун вошо чехка зикар суннат хилара жай ма даьдий. Имам ГӀазалечо Ихьяъ чу хьабаь болаш бола болх кхоачам ба. Укхо цу балхах яздаь долаш дола жайнашта юкъера 35 Ӏаламсага диъ мазхӀабах чехка зикар суннат хилара цар яздаь долаш дола жайнаш дий: مؤلفات في مسألة الرقص والوجد. Чехка зикар суннат хилара яздаь долаш дола жайнаш аьнна, Хьуджжатуль-Ислам ГӀазалечун воша Ахьмад Мухьаммад, цо даь долаш дола шиъ жай: الإلماع في تكفير من يحرم السماع. Чехка зикар дар хьарам да яхар кафир ва аьнна ма яздаьдий цун жай. Да илал. Шихьабуддин аль-АзраӀечун жай да хьона الإمتاع بأحكام السماع, ШафиӀий мазхӀабах ба ераш. Имам Малики мазхӀабах волаш, имам Ахьмад ат-Тануси, аль-Ӏариф аль-Кабир, Абул-Мавахиб ат-Тануси ва-кх из, فرع الأسماع برخص السماع цун жай ма дий. Мутааххирах Хьафиз СуютӀечо яздаь жай ма дий, кхы дуккха а жайнаш Ӏодувц укхо. Шайх Абул-Къасим ибн Хаджо яхачун бӀарчча жай, доккха жопаш ма дий из, «Суннат» яхаш, имам ал-Хаджо яхар, из Хьасан тӀехьенах волаш, боккхагӀа болча имамашта юкъера имам волаш, Малики мазхӀабах хинна болча имамашта юкъера ва из. ТӀаккха дукха жайнаш хьакхийлад укхо, цхьа около 25 жай хьадоаладаьд укхо. А яр «جمع الأسرار في رد الطعن عن الصوفية الأخيار أهل التواجد بالأذكار» яха жай даьд хьа шайх Ӏабдул-ГӀани ан-Набулси, ал-Хьанафи мазхӀабах волаш. Укхо йоах, тӀарикъатах бохкаш, Даьла хьехаш долаш бола дика къонахаш, дика мурдаш, цар деш долаш дола чехкаш зикараш яь йолаш йола инкарлонаш юхайоахаш, аз баь болаш бола болх ба хьона ер, йоах укхо. Имам Набулси Ӏаламнах мел болчарна бовзаш ва, воккха имам ва, чӀоагӀа воккха лерхӀаме имам ва, мин кибарил Ӏарифин, воккха Даьла вели ва. ТӀаккха чӀоагӀа дукха жай яздаь волаш ва, 329 жай яздаь волаш ва, Ӏалам саг ва ер, разные йола темашка, хьадисагахьа, фикъхӀагахьа, усулашкахьа, массайолча оагӀорахьа. ТӀаккха укхунна хьадайта долаш дола хаттар да, цу хаттара жоп луш баьб укхо ер болх хьа. Хьадайта хаттараш белгалдоаккхаргда аз, укхо йоах: «وردت علينا أسئلة من بعض سخط الترك». Туркий мехкара цхьа даим цхьан хӀаман раьза боацаш багӀаш болаш бола нах бий. Вай цига баккхаш, гӀалгӀай мехка баккхаш, даим цхьацца хӀаман раьза боацаш багӀаш бараш баккхаш, шоаш хьанна раьза бац ховш боацаш, шоай дегӀамашта а хиле раьза а боацаш. Цар хьаяь йолаш йола цхьацца инкарлонаш, йоах укхо, хьанна, «وهم معترضون على أهل الطريقة», тӀарикъатах бохкаш болча бусалба наха инкарло ю цар, «بما يقع منهم في حال الذكر», зикар деча хана цар лелабеш белха. МалагӀа болх бар цар лелабаьр? Ӏа ювцаш тема дац, цхьа хӀама а дац, йоах аз хьога. «من رفع الصوت بالجلالة لا إله إلا الله», чӀоагӀа мухь хьовр мех яхаш, «والدوران في», го а боахаш, уду-удаш кхувса а луш, «في حالة التواجد», таважуд яхар кхувсавалар, терсар, го бахар. Цу тайпара цар беш белха. Хьарам да диъ мазхӀабах, диъ мазхӀаба нусусаш хьакхоллаш, цхьацца хьадисаш хьакхоллаш болх баьб укхар, цунна жоп лургда аз. Йоах укхо, мишта лургда аз аьнначул тӀехьа, диъ мазхӀаба Ӏаламнаьха къамаьлаш хьакхоллаш аз жоп лургда хьона. Диъ мазхӀабах цо хьарам да йоах аьнна хьадоаладаь долаш дола нусусаш дерригаш харцахьа да, цо хьадийла хьадисаш мавдуӀ да, диъ мазхӀаба жопаш хьакхийллад укхо. Укхо йоах, диъ мазхӀаба кертера жоп, муӀтамад долаш дола жоп, Хьанафий дар хаьдда хьачӀоагӀду укхо, кхо мазхӀаб хьадувц укхо. Укхо Маликият дар хаьдда хьачӀоагӀду, кхо мазхӀаб хьадувц укхо. Ӏали ЖумӀа ШафиӀият ва, ШафиӀият дар хаьдда сахьихь долга хьадоаладу укхо, уж мазхӀабаш хьакхолл укхо. А тӀаккха, фу даь харцахьа хул аз яхаш дар, диъ мазхӀабо йоах, диъ мазхӀабо йоах суннат да яхар. Цудухьа аз хӀанз а йоах, диъ мазхӀаба кертера жоп чехка зикар дар суннат да шоана. Ихтилаф, ихтилафу танаввуӀ я вай. Ихтилаф, ихтилафу танаввуӀ яхачун маӀан фуд? Дера, укхар деш долаш дола зикар харцахьа да йоах, вай массане инкарло йолаш дола зикар да из. Хьо цар жопашка хьежачул тӀехьа иштта хул из. Ай, из зикар дац, е Даьла хьоахавар дац. Цу тайпара хул Даьла хьоахавар, йоах цар. Хьажа хьежа латташ, харцахьа бакъахьа кхалнах болаш, зӀамига бераш, боккхий бараш, кхувсалуш болаш, харцахьа бакъахьа детташ, цӀогӀараш долаш, лийкхаш музыка йолаш, е Даьла духьа йоацаш, е хӀама а доацаш, уж-м, какой Даьла хьоахавар, йоах цар? Ахь малав цу тайпара дар Даьла хьоахавар да яхар? Хьажал, цудухьа шке, уж оагӀонаш ма ювц, из моттиг ма е, АллахӀа тавфикъ лолба. Кертера долаш дола хӀама малагӀа дар да, бусалба динагахьа хаьдда, тахан вай мехка мел волча саго хьадеш дола къамаьл ма дий, ер къаьстта юкъарча наха йоах аз, дешаш болча наха йоах аз. Хьажал, баге мел йолча молло оаха дӀаяккха, Къуръан, сунна. Вай даим хьадийха да, хӀанз а хьа а йоах. Дика да тӀаккха, Къуръана чура, сунната чура хьадоаладел, чехка зикар ма де аьнна цхьа хьадис. ИжмаӀ хьадоаладел асхьабий цӀерагӀа ма де аьнна, цу кхаь хӀаман духьал доацаш, шарӀагахьа хьабаккха бух болаш, диъ мазхӀабах цхьан Ӏалам саго денна жоп кхоачам ба Ӏамал е веш волча сага. Укх тайпара мел болча наха хьаденна долаш дола жопаш, основанеш пхиъ Къуръан аят, пхиъ Элчан хьадис долаш. ТӀаккха цудухьа шке, диъ мазхӀаба жоп чехка зикар дар суннат да яхаш да шоана. Кертера жоп, основани да цар е, цхьацца болча Ӏаламнаха, боккхача Ӏаламнаха даь долаш дола къамаьл, дӀатӀахьаттахьа деш дола къамаьл да, укх тайпара дича харцахьа хул яхаш. Цхьаболча наха действительно эттад, но ам бакъда цар шоай жоп да, хьа диъ мазхӀаба жопашта юкъе чудоагӀаш дац. АллахӀа тавфикъ лолба. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.